Selek keta. Tengge towe. Pake baju kemeja, toe baju kaus. Delek eme baju bakok, kucok. Delek eme baju bakok, topi dia-dia. Oi. Lejong. Hitu dia. Ata naun agu patun ngasang siro, ase kae pangolo, nggitu kole ngasang ase kae, ma tua, ma koe, kae, ase, nggitu kole ngasang woe, nggitu kole ngasang anak, apa kole anak rona. Neka keta main-main eme ngo siro. Entah gitu. Coba alasan urutannya. Maksudnya ada orang yang kita utus kah? Maksudnya keluarga itu kita buat kadang ngomarun. Ngomarun. Oh, macam itu boleh. Iyo. Oh, gitu. Nganceng. Mungkin nganceng bantu atau mau itu kali itu dua lakon ya. Cok keta kira mear bang nggoo, apa, ngo nggerolo ya. Mungkin itu tetap perlu pumpi sih hitu ata mese rewengn, Pak Camat. Ai one uwa lesa hoo, eme ngo siro, pande kat deko pongkang, lako, toe pake topi, baju kole baju ngo duat. Itu yang ata perlu kita reding kamping anak wa. Nggerolon guru wawa naa, naa wawa. Eme tae dite etika. Selek keta, selek. Tengge towe, dion de eme ngo duat, dion eme ngo apa. Selek keta, tengge towe, pake baju kemeja, toe baju kaus. Delek eme baju bakok, kucok. Delek eme baju bakok, topi dia-dia. Lejong. Hitu dia ata naun agu patun ngasang siro, ase kae pangolo, nggitu kole ngasang ase kae, ma tua, ma koe, kae, ase, nggitu kole ngasang woe, nggitu kole ngasang anak, apa kole anak rona. Neka keta main-main eme ngo siro. Ai ya, kut tegi wa gula bok leso hio bo ata mesen. Porong bolek loke baca taran kole hia. Hitus ende ema. Ai ya, wae sosor siset. Wae sosor. Itu gelar anak rona. Ulu wae. Wae sosor. Itu gelar anak rona. Lanak rona. Manga deli saya teinga par kulit. Jadi intin harus mengkek keta. Mengkek keta hiat siron. Nana. Hau dari segi pakaian kata, pakaian pung ni teman ni, iyo. Neo hiu, boy. Aku bersama teme nggoo jera nakolong nggitu na tomor hau tong harus pake towe, ngo sih pake towe, baju kemeja, terlepas nang baju, delek eme baju bakok. Te songkok jongkong, sapu. Delek eme sapu. Ai, ge gade se colo dia. Iya, iya. Iya, ole pasti manga ya rewenga. Tanpa ya tombo kata tuh apa, pasti ya manga ya apa. Siro. Ngo reweng. Misalnya eme agu ende ema. Amang. Olo, celo olo ris lise one mai. Ris lise one mai. Ole nana. Dia mukur leso ko gular, bo. Yo, bo hitun amang ga. Ya dia mai daku lambu mbaru dite. Buat eme caro ema, ya ema. Eme caro ende, ende. Eme toe ko hi bapa agu mama. Reweng diseng. Ai kudu adak ngasang cai meka weru ase daku. Misalnya eme anak. Ko bo eme jera ase hio bo ga. Eme jera ase de bapa ya. Kut naka ngasang agu ndeke adak meka weru amang ga. Lei, nggoo jang de bapa. Paka ngo siro amang. Anak ronar ne, nggitu kole inang. Nah, paka manga keta sise du hitu. Manga rangat. Iyo. Misalnya, cetelu. Itu bawa ada apa, petok leson bukan? Petok leson. Bantang one tanggal nih, yo. Iya. Jadi ya, main itu main itu kah? Eme mautan. Jadi ya, itami ya. Du hitu. Itu, Valena, Valena. Larsia amang di sini. Tema ya, cara celan itu. Harus manga ranga ming kami. Ngo one ya, woe. Misal kat woe ya, misal weta de ema, ko anak ata poli wai da misalnya siro tang. Misal ngo one inang. Iya. Ne ris linang. Nana. Dia mukur lejong. Delo laku titi tu ga. Selek. Mengkek keta. Mengkek. Ha. Tawa dia pasti. Adio de masir data do nana. Mai danda ata do. Eme nggo laku apa? Kadang memang nggo tae da. Guru mai benta hitu. Kan ite lako tara gega aku. Iya, iya. Jadi ya pasti keta sapu. Tengge keta ga. Tengge towe. Baju kole ga. Nahu keta lam lelo. Oh, itu dia, jomel ko. Jomel inang. Nggitu ne, ya, mau kole jom ta, nana. Mau inang. Buat di bapa agu di mama. Ai ya, one pisa leso mangat cai meka weru. Nggitu kon. Hei, mori. Hei, cengcere keta gitu. Hei. Tahu dia. Biasa asal mama ko bapa. Mau sehat. Eh, mori ge. Tekan darurat, dekat dengan ceruda, kalau kan botol, mau kayak pengaruh. Makanya. Iya. Terus gitu. Jadi ya, ya daku ne nangga amang buat di bapa agu mama. Iya. Reweng dise ite paka manga rangat. Paka manga rangat du cetelu. Iya, misalnya kudu adak naka agu ndeke jong diha meka weru hitu paka keta manga rangat ya inang agu amang. Gitu. Mungkin hitu laku hitu, hitu apa? Hitu goet apa nih? Ya, goet. Goet du ngo, goet weki wanta raja hitu. Wanta raja. Menarik. Itu tara ya. Hitu bawa rendah tuh. Iya. Mautan. Kada amang. Manga ranga kami du hitu. Nah, nggitu kole ngger one apa? Nggitu kole sanggen taung. Hitu kin reweng. Oi, one ase kae hitu kin reweng. Ase kae pangolo hitu kin reweng. Pas tanggal ge, Om Ju. Pas tanggal ge. Rapak gerke. Cai diga weki. Jadi ya, manga taung ranga. Onen ga buatlah. Ai poli bantang kami ga ite ya arisa. Oh, atur apa ge, apa pembagian tugas? Pembagian tugas dulu sebelum nih. Cei ata sebagai apa ngasang, juru bicara apa ngasang? Iyo. Sebagai MC ko apa? MC, tukang ris ko apa? Tukang Tapi sebelumnya poli kole bo, nggak poli kita ada apa, adak kuta apa ngasang? Adak kuta torok. Poli kole taen ya. Iyo, poli kole taen. Selama reweng khusus kole, hitu perlu Reweng khusus kole. Kira mungkin kuta kole lah uang reweng. Reweng khusus keta hitu keta aya. Salah son kole hia. Pacia, iyo. Cia tangon hogi, Om Sus. Harus ngata tua ko toe ya? Apa? Oh, gitu. Harus ngata tua. Mengkak kole. Ai mengkak keta hitu ga. Ya. Mungkin keta ho penting kole. Mengkak keta hitu ga. Yo. Ata tua ho ga? Ata tua, toe ngo anak koe. Ayo, caman ngo tegi. Salah dele kami ngopa, mea maderun. Toe kole. Nganceng ngo maru. Nganceng ngo maru. Toe, maksud ata ngara anak hio bo ga. Misalnya aku, Pak, aku pe ata ngara anak, nganceng aku. Oh, toe nganceng ngo anak ru. Wah, asing ngo apa? Ngo maru na. Toe. Oh, gitu. Ya. Oh, harus, harus apa? Toe nganceng ko anak dihat nga bae. Dia aku datang aku. Hau caman aku, aku caman hau. Toe nganceng. Berarti ata laku kus ngo nggewit apa hio bo ga mahut kuta ngaji tai jadi yang ca, sua, ca telu hio ga. Harus ata ya. Ata koe ata ya mopo tombo. Takut ngo siro kana, takut ngo siro kana. Kuta. Mori. Wah. Toe. Lejong aku lambu da. Toe. Rewanda. Meka weru hitu. Iyo. Rewanda man, rewanda enden. Iyo. Yo, mesen keta lami luju mu dite, emas lema. One tae naka gu ndeke meka pat. Nggitu kole one tae cebana. Mori, hitu bo lambu daku. Kurut ite keta ya. Ata reweng turan naka gu ndeke te ngasang-ngasang na, hitu mantar meka weru. Iya. Hitu bo ha ketuan namanya. Tua. Iya, tua gitu. Wah. Toe. Lejong aku lambu da. Toe. Rewanda. Meka weru hitu. Iyo. Rewanda man, rewanda enden. Iyo. Yo, mesen keta lami luju mu dite, emas lema. One tae naka gu ndeke meka pat, meka weru. Nggitu kole one tae cebana. Mori, hitu bo lambu daku. Kuru ite keta ya. Ata reweng turan naka gu ndeke, te ngasang-ngasang, hitu mantar meka weru. Iya. Hitu bo ha ketuan namanya. Tuak. Oh, iya, tuak gitu. Harus tuak sebenarnya. Toe ya reweng kanang, eme latang te keman. Toe reweng kanang. Ai, keta te mesen ta. Ya. Ngance ditegurin ya. Ai pernah kakun gitu. Eme toe ngance kole musin laku tombo. Eme tombo bon kat lite, eme lehang kat. Iya. Ai pernah alami laku. Tegurin. Toe hentai ke hutan. Oh, padahal bahaya lite hia. Bahaya lite hia. Toe, repan pede. Kali he, monggo mamur lite. Ruku. Coo ruku agu sake. Eme reweng ata ya. Ata nauna. Nauna agu patun. Agu patun. Hitu buah reweng hitu patun. Berarti hitu ata intin bo ge, Om Sis, untuk ka ngo nggewit weki wanta raja, ya, kita ngo apa ngasang reweng ko apa ngasang siro. Iya. Ata ya tua, iya, ata ya kut imbi laing ke mu curup. Mu curup ngaturana lebih apa? Lebih, lebih tua, baik naka itu, gu ndeke, ya, naka gu ndeke itu. Harus lah apa? Iya. Mengkak kole, sele kole, mengkak. Agu, baru tapi ya itu dengan eme set iwar bo, siro serta apa namanya? Ngo reweng anak. Kana. Iyo, ngo reweng kat. Oh, reweng bon kat. Toe ma perlu agu, toe ma perlu agu. Bualim ya. Iya, iya. Saya rasa ini ya. Gitu kole ya. Kiat mu curup ata mesen. Ya. Tiba lagi, reweng tiba. Coli ya, ya. Yo. Contoh apa? No, reweng dite. Kalau ketiban, tiap maciara cela. Yo. Aku mingat ya, kuta, tim, lebih, naka gu ndeke kena, yo, cacing ngasang-ngasang meka weru. Yo. Kalau ketiban. Ya. Berurutan seperti itu. Yo. Poli hitu, te cai pas tanggal, pas tanggal rapak gerke ga. Tantu raup. Tantu raup. Oh, de mangan ga. Aris. Misalnya le kae ting laku ata ya, tugas, rang na, oh, tugas ris. Poli hitu mangkin ata tukang dohua, tergantung maram yakin, tonggut ngasang ada ka tegi reweng. Neteng ase kae pangolo, neteng ase kae, neteng woe, neteng anak rona, nggitu kole ya, ata mua pat. Liha kole kole ya. Ata pisa petugas ata, Om Sis, mungkin ngancing, ata bae pecing lite, pisa sekitar petugas ata perlu disiapkan, namanya lonto torok loce neki gitu. Iyo. Ma istilah protokolnya ko, protokol, ata wewa pertama gitu. Wewa. Ce ga ata ne wewa. Wewa kari sebenarnya. Wewa kari. Oncu hitu kari masuk, mungkin bantu apa lo, oncu. Wewa ne kari. Kari ho'o ga. Kurta. Ini me lajuk ta Om Sis, keco itu ga, wewa kari itu. Sapaan pembuka ko. Iyo. Wewa kari ho'o tega. Wewa, gur tombo ngo comong. Kari hio bo ga, kudu adak, apa intina. Misalnya wewa kari itu, misalnya, nggitu bo ho tuak. Tuak daku. Cau tuak, itu kraeng itu. Cau tuak. Cau aku tuak dia. Reweng kamping ase kae pang apa, pang olo. Reweng ho, reweng da. Oh, reweng caca itu gitu. Iya, reweng caca itu. Ici caca tang, ne tengah. Ise ta pang olo, olo dia, ase kae. Ya. Poli ase kae. Poli hitu ga ya, ase kae pang olo, poli hitu ga woe, poli hitu ga ya anak rona, alih ga ya tutup entong. Menarik ini ya, Om Sis. Ini luar biasa apa penjelasan dite ya. Mungkin, apa ngasang? Aya ata ita daku, kebetulan aku kole one tugas, karir aku, telak bokol laku kecamatan. Iya. Cai lama eta ya. Tema ita laku ce dite, ce Satar Mese dite, hitu tangga apa? Hitu cai na meka suta apa? Cacap bo cai dise. Cai, misalnya aku cai pertama. Len rus tu apa hitu kole. Tuak setitis kole latun ta secara, iya, secara individu, secara apa, secara pribadi begitu. Iya. Jadi katakanlah hitung katu, atau pisang katu cai, selalu ris gitu caca. Ame ce dite laku lelon kayak si ris bon kat, tema gua tuak, tapi ya nanti ya pada saat acara utama baru itu poa perwakilan dari masing-masing itu poa karya gua. Mungkin ngancing leka hio cerita bo, hio ta mucurup hio bo ce dite. Co kebiasaan dite ce apa, Satar Mese. Kapu liat, liat poli juru bicara ya pertama, nah, liat ris. Ris caca. Kapu, masuk, iyo. Bo kaku ga? Langsung kapu ya? Masuk, iyo. Oh, gitu. Kapu ya? Oh, kapu ya. Oh, gitu. Hitu, hitu. Tema gereng kau keta pa, lonto tahu tadi. Oh, makin itu. Oh, iya, iya. Kapu neteng-neteng. Neteng-neteng apa, weki, iyo. Weki, iya. Cai itu pe mai langsung, iyo. Coba ruang kira-kira itu menarik gitu ya. Mori hitu, hitu, bo. Iyo. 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 Nggitu sih tega. Aya, mane pisa leso kami, nggewit weki ite, wanta raja, kuru adak ngasang, naka gendeke apa, meka weru. Ole, ho'o tuak kapu daku, kapu keta ite mori laku, cait ata do couk laku kapun ka. Paci mole laku, ho'o tuak ca titis, kapu ite ta mori laku. Kapu wa'u, naka raja. Kepok. Kapu wa'u, naka raja. Itu bawa, itu, dua kapu laring cain itu. Dua, iyo, cai masuk ke baru mori itu. Iyo. Gitu. Gitu mangan, gitu mangan. Gitu mangan, gitu mangan, neteng si poli siro ya, bo. Oh, gitu. Toe sanggen taung keta, yang ata poli siro ditet. Oh, misalnya meta lima siro daku. Iya, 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 iya. Rantang salah ya, apat. Toe enggak gaya. Walaupun enggak apa, apa camat. Atau 20 ata, atau 20 semain, atau ca ata siro ase kae, tetapi mewakili semua. Gitu. Toe caca, misalnya kita pang olo, cana, toe caca, ata masuk baru. Ya, ata sota poli musio, poli nggewit weki wanta raja da. Caya apa? Yo. Gitu boa kapu sampai one ya. Sudah bisa tahu begitu. Ende ema ata turung cemol. Aya hia istilahna, istilahna ga, kuru ikup agu ekep ngasang, naka ya, meka apa, meka weru, kuru hia kepe le tadu lau neka keta ya, sese agu melo, reweng kamping anak rona, kapu wa'u, naka raja. Reweng liha kole. Diha ga? Yo. Diha ga, Pak Camat, ya. Manga dea kopi. Galang naang tada. Galang naang. Yo, galang naang. Piring-piring sio. Yo. Habis itu tuak. Ketua waeng orang pakai. Ini no rambu dite ne, Om Sis, mungkin sebelum sampai one penjelasan itu dulu, Om. Ata perlu pecing bae mau pokok dalam itu, luta, poli bawa gizi caca, bawa apa itu gitu. Kapu yo gitu. Yo, kapu. Kapu ata poli siro sio. Yo. Karena sebelum, kan, kapu itu, itu cai dise ga, lonto wa, langsung ma disa ngo apa? Ya. Reweng kapu itu kan? Reweng. Reweng kapu lan lut le cai dise. Le cai dise. Reweng itu. Nah. Poli itu ge, Om Sis, ya. Poli itu tong ga. Poli itu kah? Itu de pung acara. Pung acara. Pung acara. Resmi ketahui. Resmi ketahui. Cok, iya, tak kira, iya, tak juru bicara. Nganceng ho, imbi keta kin, kraeng ho, kraeng ho, ta, juru, oh, atari sobo. Nganceng, nganceng liha kin. Anak koen hia ho. Nganceng liha kin. Oh. Nah, berarti jalan dengan ini berarti petugas bo ga ata hotel sa kapu laring cain. Iya. Kemudian, ca petugas untuk ka mulai wewa apa, wewa apa. Kemudian baru wewa kari. Nah, iya. Ai gur ke apa tong? Baya. Nganceng kraeng ho ta kapu kole bo. Itu, nganceng. Nganceng. Nganceng ata bana kole. Nganceng kole ata bana. Oh. Tergantung poli bagi tugas. Oh, iya, iya, iya. Ata mau po tombo. Iya, iya, iya. Nah, bae pael liha. Acara ho, nggo. Lani ngeme ha, kraeng ho kanang ata bae diten. Tong liha kat sengkali, liha kat sengkali. Yo.